A hmasan Inbun Records-a inthawkin chibai ka hung buk cheu a. Tuta ṭuma ei hung suklang nuom tak chu Hmar nuhmei, Hmar nunghak laia pilot hmasa tak a chanchin hi hung suklang ei tum a ni a. Zuk ti inla, a Hmar lai el chau khawm ni lo, Zo hnathlak lai khawm ni sienla, a kawr a vai lai khawm ni sienla, pasal tam tak khawma an i thluk lo, Hmar nuhmei, Hmar nunghak pilot tling thei ngat ei zuk nei hi lawm um ei zuk ti bek bek el a, ei suong takzet a ni ti chu a hmasan ei hung suklang ni sienla. Hmar nunghak, Hmar nuhmei pilot chu tu am a ni a ei ti chun, nunghak Grace Lalzarzo Khawbung a ni a. A pa chu Upa Artona Khawbung le a nu chu Pi Rose Khawbung an ni a. Chun anni hi Silmat, Churachandpur-a cheng mek an nih ti chu a hmasan ei hung suklang ni sienla. Chun nunghak Grace Lalzarzo Khawbung hi mi tumru tak le rinum khawm tuor thei tak el a ni a. Mi fel bek bek a ni ti chu ei zuk suklang sa ni bawk sienla. Chun ama hi Qatar Airways-a brand ambassador le CSD ni lai zing khawm a ni bawk a. Chun kum 2005, December ni 16, Saikot, Churachandpur-a Manipur State level Miss Sikpui Ruoi khawm ama hi a lo ni ta bawk a ti chu ei hung suklang sa ni bawk sienla. Chun ei nunghak suong um bek bek el nunghak Grace Lalzarzo Khawbung hi a thawkna Doha based Qatar Airways-in an vuongna ṭha tak hai pholangtu brand ambassador dinga an nunghak suong um bik mi 20 an thlang suok hai laia a leader dinga an thlang dawk ngat a ni ti hung suklang sa ni bawk sienla. Hi June tarik ni 16-a inthawkin 22, kum 2025 sunga hi Bourget Paris hmuna fe mek Paris Air Show, hi Air Show hi khawvel pumpuia aviation company haiin an vuongna ṭha tak hai an pholangna insang taka hin ei nunghak suong um bek bek el hi an thlang dawk ngat a ni ti chu ei hung suklang sa ni bawk sienla. Lawm um ei zuk ti bek bek el a, hieng ang mi suong um Hmarin ei zuk nei hi lawm um ei zuk ti bek bek el a. Chun ei nunghak Grace Lalzarzo hi a bul tienga ei zuk ti ta ang khan, ama hi mi tumru le rinum tuor thei tak mi a ni leiin sin a thaw zing pum khawmin kum iemani china inthawk ta khan South Africa le USA hai pilot training hai nasa takin an chuk zing bawk a. Hi thla hmasak hmasak ti ta ngai ti April kum 2025 khan hi commercial pilot license inhlan fel a lo ni ta a. Pilot sin interview dinga inbuotsai zing lai khawm a ni a hi. Lawm um ei zuk ti bek bek el a. Hi nunghak Grace Lalzarzo Khawbung hi hma tieng pei khawma sinthawna hai khawm ni sienla, Pathienin a lampuihai sukthlung pek sienla, hi hma tieng peia hnam le ram ta ding khawmin mi ṭangkai tak hung ni pei dingin ditsakna ei hung inhlan a nih. Ka lawm ie.